Ah, hallo, Opa! Hallo, Opa! Kennst du mi noch? Ik bün doch Hans Heinrich, de Verlobte von dien Enkeldochter Theodore. Aver jedeen hett mi alltiet bloots jümmer Heinzi nennt, ne? Streck di en beten de Hänn hen, ja. Dat kann ik ok mal maken, ne? Du höörst Musik un leest? Dat finn ik ja witzig, dat du dor büst, hier genau neven mi sittst un mi gor nich hören kannst. Denn kann ik di ok mal vertellen, wat mi al siet Johren belastet. Manchmal helpt dat ja, wenn man sik mal so allens von de Seel schrieven kann, ne? Weetst du, dat geiht üm mien Verlobte Theodore. Ja, un wiel ik eenfach nich genau weet, wo ik anfangen schall, dor segg ik dat rein rut, du. Also Theodore un ik, wi beide, wi hebbt in all de Johren noch nich, also ik meen, noch nich so richtig. Oh Mann, is doch gor nich so eenfach, wenn man doröver snacken schall. Pass op, manchmal steiht Theodore so ganz besonners dicht vör mi. Un ik wünsch mi denn jümmer, dat se mi so... Als sie sich zu mir beugte, konnte ich ihr genau in den Ausschnitt gucken. Und dann war ihr Gesicht direkt vor meinem und sie küsste mich. Ja, genau, Opa! Mensch, wer harr dat dacht, dat man so goot mit di över so wat snackt? Mi warrt denn ja alltiet jümmer ganz anners to Moot, wenn se so dicht vör mi steiht, ne? Un denn singt se ok mal geern en Schlager. Un mi gaht denn so Gedanken dörch den Kopp, wat ik geern mit ehr maken wull, ne? Und während ich überlegte, welches Lied das ist, begann sie den Träger ihres Oberteils von den Schultern zu streichen. Ja, genau dat! Genau dat, du! Mann, ik troo mi eenfach nich. Na ja, un se is woll ok en beten bang dorför. Aver dat is noch längst nich allens. Mittlerwiel sünd wi ok mal oolt noog un köönt uns ok mal ahn Kledaasch... Also, ik meen so... Mit einem Mal zog sie eine Seite ganz runter und zeigte mir ihre Brust. Die ganze. Sie war groß und rund. Du, höör mal bloots op, du, mi warrt eenfach ganz warm, du. Un ik kann mi ok al denken, wat as nächstes kummt, du. Aver, weetst du, dat is noch nich allens. In de letzten Tiet snackt Theodore jümmer dorvon, dat se unbedingt en Baby hebben will. Also, dor will ik ja nu gor nich mit an. Kannst mi ok nich seggen, wat? Ja, velen Dank, Opa, du hest mi düchtig holpen, ne? Ja, ja, allens is goot. Un nich töven, ne? Jümmer glieks allens sofort erledigen. Sofort? Meenst du dat eernst? Ja, villicht hest du recht. Ik bün in'n Moment jüst goot drup. Wer weet, wo dat in en poor Stünnen wedder is, ne?